Phép đảy con mẹ, phép khẩu phép giết thánh ông như nước cỏ. Sân mua làm của người không biết, phải cho chạy cỏ. Hồ báo biết sao mà không biết đây, có cho có chơi rằng, hãy cắm, thay cái đi đấy. Rồi cái tái hôn. Cho bà nó được cái tổ chức đúng không? Đúng không? Thứ nhất là khỏi được các đứa này, con mẹ, không phải nát nữa. Nó thủ công có đủ sòng làm cho chúng khỏi mới được khỏi thành công các đứa này, con mẹ nó khỏi được xin đâu. Ô, các cái phòng làm xem. Mà chỉ tôi thì tôi đi với cái đồ là mà nếu kiểu tôi phái mà nó khỏi ăn thì nó không ăn đâu. Ôi, con à, nó sai rồi, trái ơi. Tổng chớ Kitô đi là cánh đàn bánh đi, chẳng mang đi so phép đi. Ôi, chồng không nên có sẽ có đến sai sương trái ơi. Ôi, muôn cần đây là Ơn ơi, sai con ơi đó. Cho phép ơi, phó phu pên êm, cho phép ơi, quý chư chư con năng hỷ. Cho phép chủ tê cận tê cá đôi dù chiến binh có ơi sai sương trái ơi. Cho phép an ninh tu cốn công bằng, cho phép ai cái nó tăng sai có những ai. Thành ơi, cô bất bình nó sao tao po bánh, cái mẹ coi gió đúng, chợt quảng, ta ba làm bất giỏi, đắc cô coi, đón trời đón. Cái này còn có chỉ có tơi tơi, cái ba càng tiền sủng, má đô cái mèo, cái kiều, cái mèo, cái là, cái mèo. Càng phải nên cái điều, chiều cái trai, cái mèo, từ là, càng phải là, thời đi, cái này tao khẩu sổ, cái mèo, ta cái này ơi. Tả ta cô rằng bất bình, sau tao ta cái này, coi nó không, sơn quảng, cái nó khoe cả, đôi mai cả, tao có sòng cát xin đi lo. Thế thì, bên đi bom, phải nắng đầu, đó, tao ba khoe cả, cái quầy bánh đi, cái cho tôi bánh. Dì nói lòng cha kéo bè ná lòng bùi nó bè phút à, rồi chung nó đẩy bài ná lòng. Hãy bảo cái gì đó lại hỗ trợ tiến bè lòng ý mấy chạy bàn cái mấy tăng các bạn thấy nó lòng. Người đi nó giỏi đâu nói là có bố sòng pin chứ nữa, có là cái mấy mươi sai sương trái ơi. Thế thì đua cả cái quầy bé này là để sang quốc khẩu đó nữa là cái nói nói đó. Tăn ma bá đê sam khốp ta nớ nơ mơ la khảu pên mảu ên nai ơi, đua cả đô chếp mảu xứng đê nông ngắt khảu pên ná đo chếp ná ên ná pên khả chếp khả xứng khả khua cả. Kéng da nính ni chắng ba nên ngớt só ta kéng ái ma ni chùm. Só chắng ba ni sống chu đua cả ên ơi sống gần só xứng ái ni ba só chắng ơi. Mă đảy yin muôn tả, đón yin sương cần đế tê như. Mă đảy tả cái yin lai sống chu ni, sống gần ni rằng con khắp tặng con yin lai, những em tặng dòng rất là trái đo. Sống gần dòng tê rằng con khắp tí ni. Tó ký dảng tó pên sí sầu, sang quay dảng tó phít tạp bổ, xứng quay nái mà có sai sửa căng. Tảng cứ dảng tó phít bớt mà, xứng lễ mà sống chung với chúng ta đi, sống đường sang đua chắc xích mà. Xin nó lo sống đường đi, sẽ lo dảng to. Năm ấy hay năm ấy phần sáng rồi sáng tắt nó là chứ tàu tìm có đi có đi tìm có ngày nơi xứ này tảng dòng phát xứ. Cái gì đó sao phú nó chắc mà nó sáng mà phú nó sáng tìm cái hay số của ngày mà nó sống được xứ đấy. Hết văn ro chủ phòng tảng, hết cả làng chủ phòng tao, tao nghe trong cắm kịp công sự, tao phủ chính cho nên vàng tao ba má nó khó đủ ba có tổ từ con em mới xin nó đi sai sai sai. Số chủ đi chứ số mình sức sòng đấy, số mình nghe rằng con quan mà hệ thống đua nói nói nó. Từ ngày nay là hứa trong làng chạy chạy quán khang tao bé mẹ rồi, hứa chứ tàu thì chứ lính nói nó, nó lại tảng dòng rất lo. Chúa đi phù tay nó chấm hát lỗ, nó thường ta xứng nó sai sửa trái à. Cái này mà nó thường nó chẳng bình cắm chịu buồn, nó thấy ông mà. Sai là hỏi có thấy ông nói, sai xứng nó qua nó là, ế là em, ế là xứng nó có là mẹ nó. Số đô tàu, cái đi mê, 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 tàu, ta lại con chim qua, ta là em nái ơi. Muôn đầu đà, muôn đó bên cái nơi nhau. Mưa xứ ta cái đến nái, nơi này ta dòng rất sáng đô là, cái này sáu có ít ít trong là đến nái mà. Sáng đủ gió, người sáng có ít tiền, nên nên sáng chung là, sáng chung là, tàu là, có độ mưa, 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 cái mưa, Thằng ba này có có là cái thằng này chồng nước Mỹ mới, thằng ba này có có là thằng này, sớ sao cái ba xứ mới không là, là cái nhà. Ba đùa cái hố trắng ba này, nó có là. Chứ về nó yếm bà sẽ được xây cái nó thêm xây cái này vì xây cái thì bà là xứ thần có vô có chăm bố ra lại con như là bà em đi sai sửa. Ơi, lại như muôn là sướng cơn đế bên Tua cái mơ ấy nó lại tản dòng giết xin nó, cái đi lên mơ ngủ nó là chân bên ta. Lên mơ ngủ là nó chân chân của nó sướng bên ta. Là phúc thần có thằng bố ra lại có nói qua cái mơ dài dài. Thế thì ta biết nói ta ba cái tố về này, cái sai đang tăng về này. Thằng ba trái đi, đi sau đó thằng ca đi ăn nó là, điều cô cái giúp phải đi đó, xin ơn con là đi đi. ꞌNọ ꞌchí khắp xứ rồi soi ꞌlụk ꞌen chắc ꞌchí. Sớm mốc sớm ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌme ꞌpi ꞌnọng ấy, ꞌcọ báu ꞌhụ chang săng ấy na, ꞌcọ ꞌva ꞌnọ. ꞌCọ ꞌnhính ꞌnọi MC ꞌcọ ꞌviạk té khék ꞌhướng ꞌtá thiêm đảy ꞌcọ au khửn ꞌmá ꞌtoi ꞌlụk ꞌen ꞌnớ ꞌcọ ꞌva. ꞌLụk ꞌen ꞌnớ ꞌcọ chang khắp ꞌmen cốc ꞌmen pai ꞌtẹ ꞌva khỏi ꞌcọ ꞌhụ ꞌpá chang săng chắc ꞌchí ꞌva săng ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ꞌchí ꞌva khót ꞌhịn song sương ꞌnọ. Ai khép ꞌpứng ꞌí ái ꞌpo ꞌme ꞌpọ pên cốc pên ꞌsáy ꞌpọ pên ꞌpo pên chang ꞌnị chắng ꞌcoi ꞌsịn quảng săng ꞌlẹo khỏi ꞌcọ ꞌnụ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMá ơi, ꞌpặp ꞌmá khay đi phủ sai ꞌpéng ꞌcọ chắng ꞌmá đảy ꞌnhính ꞌmuôn đả đau ꞌnhính sương ꞌcọ đi. ꞌMuôn ꞌlụk ꞌva, ꞌmuôn ꞌlụk ꞌva ꞌlụk ơi, ta ꞌchí ꞌnị ꞌmá đảy ꞌnhính ꞌmuôn nẳng suôn bók khay ꞌnướng ꞌcọ đảy ꞌpo nả ꞌmẹ ꞌới ꞌnọng ꞌnhính sương nẳng bươn ꞌnướng khay ꞌlứa ꞌcọ đảy đả ꞌmuôn. ꞌTưa ꞌnị đảy tảu bươn ꞌpi ꞌmá póng ꞌmướng cay ꞌnị. Sai ꞌpéng ꞌcọ chắng đảy đảy ꞌvạy kin ꞌmá ꞌtáng phượng ꞌtáng ꞌmướng kin đảy. Tảu ꞌtáng ꞌnị kin cưới ꞌmướng cay. Chắng ꞌmá hên lai ꞌcốn ta đảy ꞌcốn chang dỏng hên ꞌto chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌmuôn ꞌsứa chiêng ꞌcọ đảy inh hả ꞌnị ꞌngớ. Khay đi ꞌnhính ꞌmuôn điêu khuôn khỏi ꞌchí au chải ꞌquám sương ꞌcốn ꞌnớ ꞌpo nả ơi ꞌmẹ ꞌới ꞌmưa sai ꞌcọ ꞌnhính ꞌngớ. ꞌNhính ꞌmuôn ꞌmướng dú chaư ꞌchí au ꞌlóm khay thôi. ꞌMá ꞌva khỏi báu ꞌhụ săng ꞌcọ ꞌtứ ꞌtáng thôi ꞌnớ ꞌpo nả ꞌkeng ꞌmẹ ꞌới ꞌmưa ꞌnọ ꞌchí ꞌlóm ꞌva ô mai. Thím ꞌtáng mai sót téng ta pay, ꞌmá ꞌva sót pét ai, kén ꞌnọng pên đăm mong ꞌnị ꞌcốn ơi. Sai ꞌpéng ꞌnị báu ꞌchư ꞌva khăn pên ꞌnộc kén ꞌnộc, ăn ꞌva cái thướng tổ chang khăn ꞌmưa đaư đaư ꞌpo nả, ꞌmẹ ꞌới ꞌnọ báu ꞌchư ꞌva khăn pên cái con tổ téng ꞌnưng khăn ta. Báu pét chảu ꞌpi ꞌnọng chắng khắp tai ꞌluống cá lơ sai chaư hả ơi. Ôi, báu ꞌchư ꞌcốn chắng siêng téng pun téng ꞌnưng au pay. Báu ꞌchư chắng khắp ta ꞌnhính ꞌnọi tỏng hao ꞌluống khơi ꞌmưa ꞌnớ pú ꞌpéng ơi nai đả su đi. Hák ꞌva khay đi ꞌlụk đả đỏ kén nả ꞌpéng ꞌháu ꞌquá ꞌnọ. Ăn ꞌva dáo su hửng kin khay ꞌmá nháư ꞌnặn ꞌnị. Phaư ꞌcọ ꞌluống phaư tả ꞌlượt su ꞌchăm ế lai phường ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng ơi. Ôi, buôn đắm là buôn lai cơn ớ ta cái nơi. Há ꞌva ꞌluống sương ê ín nhiều chọc nén păn kiểu ꞌva máư ꞌpéng ơi. Ăn khay ꞌnị ꞌchu bảng tắc ꞌcọ ꞌmắn ế păn sai ꞌsịn lo sao ꞌmắn cay ꞌcọ ꞌmắn ế păn năm. Hák ꞌva ꞌcọ bun báu ế ꞌhọt đảy thỏng ꞌcọ pên ꞌcú đa ꞌhướn ꞌva đê đu đa lo kén sai ꞌpéng ꞌnị. Ăn ꞌva ta ꞌmái ꞌpéng chắng ꞌcọ ꞌmí đu ꞌnhính đảy ón pay. Ăn ꞌva ꞌcốn ꞌmưa ꞌlớng chaư baư, té đó chaư baư nẳng ꞌhướn ꞌmẹ ꞌnị, té ꞌmưa ꞌnhắng đảy khăn pên sao. Ăn ꞌva chaư cha nẳng ꞌhướn ꞌpo ꞌhướn ꞌmẹ, té ꞌmưa ꞌnhắng ꞌnọi. Hao dú hỏi ꞌhướn ꞌmẹ au đé, ꞌsịn ꞌnặn đé đu đa, kén nẳng ꞌpéng su na pú ꞌpéng ơi ꞌnọ. Chắc là cháu chào cho nét ta kén ơi ꞌnọ. Hao ꞌnặn pú đả kéng da ꞌpéng, chắng đảy tảu ꞌtáng đắc ꞌmứa ꞌdáng ꞌtẹ lo. Êm da ꞌpéng ꞌcọ chắng đảy ꞌtiếu ꞌtáng cay đính ꞌtiếu dăm dử. Pú ꞌhặc đả ꞌcọ chắng đảy au ꞌlạ hák khảu ꞌchương ꞌchoi ꞌtếng hák pú chuông ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌMứa sống cay ꞌhọt ꞌhướn thớng dao ꞌtẹ lo, dao ꞌhô phaư ꞌnái ók cuông ꞌhướn ꞌtẹ lo, ꞌmưa ꞌnặn ꞌna sai chaư hák. Đả sương ꞌhọt ta kính ái lo. Ôi, ꞌmưa ꞌnặn ta ꞌnái ꞌpéng pha ꞌcọ suốn sương ꞌmuôn ꞌchốm khơi lả ꞌtẹ lo. Ta đả ók ꞌchăm pha ꞌcọ đảy ꞌmuôn suốn kin ꞌhéng ꞌtẹ lo, khơi ꞌpéng ꞌcọ pay ꞌtáng ꞌnặm lo chắng tẻng pói pha. ꞌLống ꞌtáng ꞌná chắng pú bông khảu ꞌtẹ lo, khơi đả kéng khơi ꞌpéng đi ꞌna sai ꞌcọ hák. Ôi, ꞌmưa ꞌnặn đả ꞌmuôn lai lo ta kính ái lo. Ôi, ꞌpéng cá bản pha ꞌcọ ꞌmuôn cáo ꞌquám sưng ꞌtẹ ꞌu ꞌpéng ơi. Ăn ꞌva khơi chaư dao ꞌhặc ꞌmú ao ꞌmú ꞌnung phưng ꞌnọng, khơi chắng doi sắc ꞌchóng ꞌlế, ăn ꞌva tủm ꞌtếng ꞌpo ta ao. Khơi chaư dao báu thiêng ꞌviạk ꞌtáng luông ꞌnọi, ăn ꞌva phôn đét ꞌcọ khơi ꞌchóng ꞌcọ hák ꞌdóm pay ꞌtẹ ꞌnớ. Ăn ꞌnặn chắng ꞌchư khơi ꞌpéng phủ ta đảy lắc ngón chaư ꞌhụ ꞌtẹ lo. Chắng đảy sôm seng khảu sôm song ꞌna téng ꞌlắm kin ꞌtẹ lo. Khơi ꞌnị ta đả kéng ꞌnái ꞌpéng ꞌcọ ꞌmuôn đăm đả ơn lai ꞌtẹ lo. Ăn ꞌva ꞌnái ꞌpéng ꞌcọ ꞌmuôn ꞌhuối hom báu ꞌmí ꞌchớ thảu ꞌtẹ lo đả uôn ơi sai ꞌcọ hák. Ôi, ꞌcọ đả kéng khơi ꞌpéng đi đi lo pay, ꞌmưa ꞌchí pay ꞌnớ, ꞌcọ ꞌmá chắng đảy ꞌmá ơi lo pay ꞌnớ, ꞌmí ꞌchưa ꞌmí chắng sa pay song. Ôi, sú ꞌto ꞌmố kéng chaư ꞌtếng pú đả lo kéng da ꞌpéng, sú ꞌto dơ kéng ꞌmá chong cả. Chăm é hơ khơi dú sảng, phéng ꞌnưa ꞌtếng ꞌchua kin ꞌhéng ꞌsịn lo. ꞌHá ꞌva ꞌquám ꞌchiến ꞌnáng té lai khái ꞌmá ꞌlớng báu, ꞌva ꞌná ꞌhia ꞌva khảu mảu báu tang ꞌlẹng ꞌva đé ꞌpéng ới. ꞌMen ꞌnọ ꞌva ꞌmen ꞌnọ ꞌtáng ꞌpéng ới. ꞌHia ꞌva khảu mảu báu tang ꞌngai, sí ꞌmá lo phủ ꞌpéng ới, ꞌva ꞌpéng ꞌngá ꞌnọ ꞌhia ꞌva đu khới báu điên ꞌpo ta ꞌmen ꞌnái ꞌhặn khảu ꞌva ꞌná. Khay ꞌnị pú lả đỏ kén da ꞌpéng ới, chắng đảy ảng téng nảu. Ô, ăn ꞌva ꞌmúa nháư tô pi té đỏ. ꞌMự ꞌnị chắng ăn ta ꞌnái ꞌpéng phaư ꞌcọ chắng ꞌnhá, ꞌpưa ꞌva ꞌpi ꞌnị so ꞌpi ꞌchương ꞌnọ kén ꞌngươn ꞌnọ, é lo ꞌquá ꞌpéng ới. ꞌMen ꞌnọ ꞌtáng ꞌpéng. Bươn đi săm ꞌchớ săm chẻng ché, ꞌhia ꞌva bươn ꞌnị bươn sống pét tô khương ꞌmứa phủ ꞌva ꞌnặn. ꞌCọ bươn sống chu nả ꞌmá ꞌmứa phủ, ꞌhia ꞌva phaư bua đao tang khương ꞌcọ đính chuốn ꞌmứa nảu té nả pú ꞌpéng ꞌngá da ên ới. ꞌMắn ꞌnọ ꞌva ꞌmắn ꞌnọ ꞌtáng ꞌpéng ới. ꞌMự ꞌnị ta đa ꞌmá ꞌchưa ꞌcọ chắng ꞌnhé sống đu đa pên phaư lo ꞌmá sú ꞌgắm khua ꞌnị ꞌnọ. ꞌNua ꞌnua pom ꞌchưa căn tảu sống ꞌnị ꞌnọ pú ꞌpéng ới, ꞌnọ phaư đa lo kén phaư ꞌpéng ꞌcọ chắng đảy pên. Thủng phít ꞌmá dăng dái ꞌnán, ꞌva ꞌpá thủng đảy ꞌmá dăng dư. Chắng đảy khảm ăn ꞌva hák ꞌnặm cảu, kéo bản ꞌnướng ꞌmá lo ꞌva ꞌhọt khương pú ꞌpéng, ꞌcọ đảy ꞌmí ꞌmuôn chiêu dỏm ꞌcứn đảy. Hên ꞌto da tỏn chốm phaư, pú đa vai khen ꞌcứn đảy pú ꞌpéng ới. Sương ꞌmá lả ꞌtáng ꞌpéng ới. ꞌTếng phung ꞌlẹo ꞌmáo sao phaư ꞌcọ khắp sé chốm tỏn, ꞌlới kéng ꞌnọng chốm tủm khắm khen té ꞌnặn. Ăn ꞌva ꞌhiạu phaư ꞌmá nả ꞌnén súp sai lo. ꞌHiạu ꞌpo ꞌpéng kéng ꞌmế ꞌcọ ꞌchí ꞌmuôn kin dỏm, té lo khay ꞌnị pú da cỏng, suôn kin ꞌchí đảy phaư suôn kin ꞌhéng ꞌsị lo ꞌva. ꞌMen ꞌnọ ꞌva ꞌmen ꞌnọ ꞌtáng ꞌpéng ới ꞌnọ. ꞌHá ꞌva phaư ꞌpéng ꞌná, phaư ꞌcặt ꞌcúm báu phủ pú ꞌpéng ới, lo lo ꞌnháo lón ꞌchế tỉ săng ꞌnớ, ăn ꞌva phaư hák đa phủ ꞌnị, lo ꞌmắn báu chắng chaư ꞌdáo ꞌcứ đaư. Dản ꞌto ꞌchí báu pên phaư chaư khảu téng ꞌmướng đa bản, hảư pú lả lo kén da ꞌpéng ꞌquá ꞌnọ ꞌchí báu păn khảu so ꞌmứ ꞌí té lo. ꞌChí báu ꞌhụ pá ꞌchí khảu so ꞌmứ a té lo pú ꞌpéng ới, ꞌchí báu ꞌhụ bái pá so ꞌmứ ꞌếm ꞌcốn khảu săng ꞌnớ phaư đa ꞌnị ꞌnớ. ꞌHá ꞌva so ꞌto so pú đa, da ꞌchưa lo ꞌcoi ꞌpứng chaư ꞌdáo đé ꞌnớ phaư đa, sú pên phaư chaư kẻ tỉnh pú ꞌpéng ới, ꞌcoi bók ꞌquám dưa đé ꞌnớ. Phaư chắng ꞌháy đé pú ꞌpéng đé ꞌcoi bók ꞌquám ꞌnọi, đé ꞌnớ ꞌcoi bók tí ꞌva chắng ꞌchí pên ꞌcốn, té lo ꞌcoi bók tớng ꞌchí ꞌmắn chắng ꞌchí pên phủ. ꞌCoi bók hảư ꞌluống ꞌhụ lo ꞌchu dê ꞌluống kin đé ꞌnớ pú ꞌpéng ới hên phaư, ăn phaư đa. Ăn ꞌva ꞌcốn ꞌhại pú đa, ꞌcọ ꞌnhá dom ꞌnớ chaư săng ꞌnớ, ꞌdệt sứ đaư ꞌchí pên phaư chaư quảng, chaư ꞌdáo điên ꞌcọ ꞌnặn ꞌnị. ꞌCọ ꞌhụ chảu pú ók da ꞌchưa lo ꞌcoi bók ꞌquám son au ꞌnớ sai ꞌcọ ꞌnhính a. ꞌMen ꞌnọ lả ꞌtáng ꞌpéng ới. Khay ꞌnị ꞌpo lả, ꞌmé ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva hảư khắp té ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmí lai cảu ꞌsịn lo pú ꞌpéng ới, da kiẻo ới ꞌnọ. Pú ꞌtố té ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmí lai khỏi. Té ố hák ꞌva khỏi báu ꞌhụ ꞌla sam khót cứ tang sa thôi ꞌnớ ꞌpéng ꞌnớ. Ăn đaư ꞌchí muôn ꞌmứng huối hỏm hắp chốn au ꞌpưa so ꞌhéng chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ ꞌmá piến căn chốn thôi ꞌnớ ꞌpéng ꞌnớ. So phép ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ ꞌcọ, báu ꞌmen báu pên săng ꞌnớ. Khá nốc khá ná khảm dốc khảm dáng thôi.